Tit dap pé wunpang myu zo banshoq bang ngui ngón wángzán nyi kó sháng gaq. 2022 February 23 nyí Laiza TV mai Zaiwa dang eq ludang pé lé ngò Chum Na Seng Ngun mai shit kyo é lo ra nghut lhê. Ahkuî shit kyo é lo ra wa ludang pé gi KIA, KPDF chómpong gyè hpúng pé myen gyè gumshem dap pé lé lom hung bê é ludang, Myitkyina U Byit Buga Hkalup Hpung má Lungsha Yang wà byu ra-am gyè hpang yén nyi é ludang eq Kutkai eq Muse wà ra-am pé má phone line dum hpyam byi é ludang pé lé wó gyo yu râ nghut lhê ô. Wunpawng Mungdan Shanglawt gyè dap KIA masat 1 dap mó, masat 7 dap zung Putao wap Lungsha Yang eq Tanja wà gyoro má February 22 nyí napsûn tum myen gyè gumshem dap lé KIA eq KPDF chómpong gyè hpúng pé lom hung bik é hkyô wó sé yu râ. Putao hkyam má gyè wum jat lo é myen gyè gumshem dap pé Lungsha Yang hkyam shut lai dap lo é má KIA eq KPDF chómpong gyè hpúng pé lom hung bik é nghut lhê. Myen gyè gumshem dap pé jat laidang í cham mé napgyó tum 10 hkyîng rahkyam kô mai bik lhum é jowò Chingkap Bum awui ayàm htim bik é hkyô cho é lé wó sé yu râ. Myen gyè gumshem dap mai gyè laidang chung mù lé htim bik é má wà byu wuì dam dap hui é hkyô a jo é nghut kôlhang Lungsha Yang wà eq Tanja wà pé mai mingbyu wuì gyuq sang mù gyè hpang yén wún cha nyi é hkyô wó sé yu râ. KIA masat 7 dap zung hkaû laî lo bê February lhó sán 1 nyí mai hi luî myen gyè gumshem dap pé KIA, KPDF chómpong gyè hpúng pé bik lhum nyi so nghut é má myen gyè gumshem dap mai a seng a ang é mingbyu wuì nyi é wà htum pé má gyè laidang eq htim bik nyi é yanmai mingbyu myo myo hpang yén nyi chaq é hkyô wó sé yu râ. Gyè majan yanmai Putao Lungsha Yang wà byu ra-am Myitkyina U Byit Buga Hkalup Hpung noqkuq jong wang má gyè hpang yén nyi é hkyô wó sé yu râ. U Byit Buga Hkalup Hpung noqkuq jong wang má Lungsha Yang wà yhûm lhum 7 yhûm byu 40 kô gyè hpang yén lo é hkyô eq February 20 nyí MD25 Caring Team pé mai zoshuq ra-am lé htuq bang é hkyô wó sé yu râ. Gyè majan yanmai Myitkyina wà hkaû gyè hpang yén nyi é Putao wà mingbyu wuì eq sêng mù htuq bang hpúng rahpúng nghut é MD25 Caring Team mai sará rayuq ahkuî lé su taî ra shi: U Byit má bang gi Lungsha Yang mai gyè yén bê nghut lhê. Ahkuî wum Myitkyina má jé nyi é bang gi Sumpyi Yang mai wà byu wuì nghut lhê. Ahkuî jé nghut lhê, yhûm lhum 100 chan jé nyi bê nghut lhê. Myen gyè gumshem dap pé mai chyit htê ge ho lo é yanmai ra-am gi buinùm yhûm hpang yén nyi sheq myo é nghut lhê. Wui é gi ahkyíng myang lo jáng buinùm yhûm má nyi é bang gi nyi jowò zoshuq wui hke lo râ masa joq é nghut lhê ga taî é nghut lhê. Laî lo bê February lhó sán 1 nyí mai Putao wap Sumpyi Yang, Lungsha Yang wà pé má KIA gyè hpúng eq myen gyè gumshem dap pé nyí wuí ngura kô bik lhum nyi é hkyô eq myen gyè gumshem dap pé mai wà byu wuì lé mara a bo bik sat é hkyô, mingbyu wuì nyi é wà hkaû shut jet laidang eq bóm lhoq hkyô gyun é hkyô pé yanmai Sumpyi Yang, Ntsi Yang, Lungsha Yang wà byu ra-am gi yhumsîng eq chyâng é buinùm wuì nyi é wà mó pé má hpang yén wún nyi é nghut é hkyô Lu Sok Mun Ja shit kyo to é nghut lhê. Sam mau maupyi tum Kutkai eq Muse wà ra-am pé má February 21 nyí napgyó tum 9 hkyîng kô má phone line pé lé dum hpyam byi é hkyô wà byu wuì mai wó sé yu râ. Phone line dum hpyam byi é gi Kutkai wà ra-am eq Muse wà ra-am, Lashio wà ra-am, Namtu wà ra-am pé má Telenor, MPT phone line pé lé dum hpyam byi é hkyô wà byu rayuq taî é mai wó sé yu râ. Ahkuî yu Mytel line za wó nyi é hkyô eq shî Mytel phone card pé lé myen gyè gumshem dap pé saî htoq é nghut é yanmai mingbyu myo hpyang a chung byi é nghut lhê. Ahkuî lé su phone line pé lé kâm é su bat kat hpong kat kut é gi myen gyè gumshem dap pé mai mingbyu é ahtoq má masing joq joq yhang kut é nghut lhê ga luî mingbyu rayuq taî é nghut lhê. Myen gyè gumshem dap pé mai Telenor, MPT phone line pé lé dum hpyam byi é yanmai phone eq mû zuî é, internet eq mû zuî é mingbyu wuì matú wuî hke nyi é hkyô wó sé yu râ. Tit dap pé wunpang myu zo wuì ê, Laiza TV Zaiwa dang eq ludang pé lé bat htoq sum nyí eq bat htoq hkyuq nyí má Jinghpoq dang eq ludang ban shit kyo htâng shit kyo byi nyi so nghut lhê. Laiza TV lé lom wú nyi é tit dap pé wunpang myu zo wuì banshoq bang ngui ngón wángzán nyi kó sháng gaq ô.